cuotv mingh daaih, caux wuov hnangv ninh nyei muoz-doic wuov hnangv, fu'seng guangv cin dangh ndau wuov, yie dongh dauh dauh naaic ninh nyei youz fu'seng guangv, ndau wuov, juangc ong mv baac longc juangc, mv juangc, juangc jiex maa mv baac yie mbuo yietc zungv nyei, yie mbuo yietc laangz mienh naaiv, buo norm ziouc naaiv fuqv wangc fuqv zoux, zoux yie mbuo naaiv mux, ninh dorh yie mbuo zoux naaiv mbuo cuotv mingh cuotv jauv, yie mv zeiz gorngv ndau wuov, hungh hec cuotv mingh caux zuqc lorz nyanc, lorz hopv bun yie mbuo nyanc, hnangv uix ninh nyei buo norm ziouc, ndau wuov, hnangv uix ninh fu'jueiv, hnangv uix ninh hmuangv doic nor. Gorngv nzengc aqv, sai youz laengz zingh camv haic, sai youz laengz zingh dorh yie mbuo hnangv, ndau wuov, dorh, maaih ninh nyei youz zuqc dorh lorqc, dorh yie, yie zoux taux norm ziouc baac faix haic. Maaih haaix nyungc hnangv cuotv ninh dorh ninh goux, cuotv jauv ninh uix, maaih haaix nyungc nzengc naaic, ninh goux yie mbuo. Naaiv mbuo nyei youh diex, mbuo nyei youh diex, maaih ninh dorh yie mbuo. Ih zanc nzoih gox aqv, meih tov buangv 80 hnyangx, yie tov 73 hnyangx. Naaiv yie lunx meih siec hnyangx hnangv. Liuz, yiem naaiv mingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun sai youz meih, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun meih. Ndau wuov, yie zuqc gorngv jiex waac ndau wuov, weic zuqc ninh naaiv ndau wuov, ninh dorng jaa naaic dorng torngx yaac mv maaih fu'jueiv, dorng torngx mv maaih dorng fu'jueiv. Mv baac ih zanc ninh lorz zuqc ndau wuov, ninh san ziex ndau wuov, ninh nyei da'faam dauh oc. Da'faam dauh, da'faam dauh auv maaih fu'jueiv, maaih hmuangv doic, maaih dorn-jueiv, maaih dorn-mbuangz daaih. Ndau wuov, maaih fun-faqv naaic mienh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun sai youz camv haic. Yie naaiv mingh tov Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih. Aengx zuqc haiz daaih ndau wuov, Tin-Hungh hnangv janx gorngv nor, Tin-Hungh aengx zuqc haiz ziangh 80 hnyangx. Mv baac yiem Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv meih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh yungz liuz, mbuo Tin-Hungh gaax yungz liuz mi'aqv. Bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie naaiv mingh tov Tin-Hungh doix ceix fuqv bun meih. Dingc hnoi zungv zuqc mv dungx caux nziaamv aqv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun meih nyei dorn, bun meih nyei siqv, bun meih mbuangz jaa, yie buatc ndau wuov yietc jiex caux gorngv, yie caux gorngv mbuox ninh meih, mv dauh laangh aqv, buatc meih gengh zoux duqv benx kuv laangh haic aqv. Ndau wuov, mbuo fu'jueiv dauh ziangh hoc muangx waac. Yie naaiv mingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih dorn-jueiv nqa'haav hingv. Ndau wuov, dauh dauh ndau wuov, mbuo nyei dorn, mbuo jueiv, mbuo fun-faqv naaic mbuo tongx nimc meih mbuo hnangv meih mbuo ih hnoi tongx nimc meih die meih maa, tongx nimc meih ong nor oc. Doic-doic haaix nor tongx nimc jienv ninh, mbuo zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun gorngv, Tin-Hungh laengz jienv waac gorngv, dongh Tin-Hungh hnamv nyei laanh nyouz se ninh oix ceix fuqv bun cin-cin doic oc. Nor wuov mbu'ziex doic yaac hiuv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun henv jienv mingh yaac bun sai youz dingc hnoi zungv horpc Ziouv zeix Tin-Hungh ganh goiv yietc liuz maengc mingh, zungv maiv zuqc caux nziaamv nyungc. Dingc hnoi gauh nzueic liuz douc, weic zuqc auv yaac maaih gaux mv zuqc lorz dorn aqv. Ok, ok, wuov, mbuo hiuv duqv nyanc loz-hnoi zoux daaih wuov, yie mbuo haaix mienh nor, ninh loz-hnoi deix naaiv jienv zoux ba'jienv ba'jienv nyei ceix jauv ninh mi'aqv, duqv ninh lorz nyungc bei mbuo mv hiuv duqv. Mv baac wuov, ih zanc maaih yaac fu'jueiv gengh maaih yiem naaiv maaih camv ga'nyiec maaih camv nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun guangc yie mbuo gorngv nor, loz-hnoi mbuo nyei nzung sou, mbuo loz-hnoi mienh fiev nzung gorngv wuov, maaih maengc mv nziex loz-hnoi zaih sai youz naaiv, ninh zaih nyei gorngv da'yietv torngx, da'nyeic torngx, da'faam torngx jaa caux maaih fu'jueiv daaih mv baac ih zanc ninh maaih fu'jueiv buangv biauv, maaih fun-faqv naaic nyei buangv biauv aqv. Mv jiex ninh aengx maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv gapv jienv yienx beu jienv meih, yiem ninh wuonh beu jienv meih, maengc beu jienv meih, buonv sin meih nyei dorn-jueiv fun-faqv beu jienv taux yietc liuz yietc seix baengh orn taux daauh. Yaac tov laengz zingh ndau wuov, gorngv joux waac div ninh, liuz tov laengz zingh ih hnoi mbuo yietc zuangx ndau wuov cien zeiv yiem go yiem fatv nyei daaih, yietc zungv daaih tengx yie mbuo hoqc daaih youh diex. Laengz zingh naaiv yungh njaaux fin-saeng mbuo ganh nyei juangc gong zoux fin-saeng dorngc mbuo i mangv caux jienv mbuo ih hnoi yietc zungv baaux nzung nyei mienh, longc nzengc ziepc zuoqv nyei hnyouv dengv Tin-Hungh mbuox baaux nzung buang ninh, zunh doz buang ninh. Tin-Hungh yaac aengx buang jienv mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv baaux nzung nyei mienh. Mbuo nyungc-nyungc zoux duqv longx haic, bun dauh youh diex, Tin-Hungh jaa ceix fuqv bun mbuo jiu-baang, ceix fuqv bun ih hnoi yietc zuangx mienh camv hlo daaih naaiv mienh, yiem go yiem fatv yietc zungv duqv mbuo gorngv loz-hnoi mbuo mingh waac gorngv, wuov Ziouv mienh duqv fuqv wuov, wuov kaeqv mienh duqv loc mbuo ih hnoi yietc zungv daaih mienh, juangc jienv guangc youz zipv Tin-Hungh nyei fuqv baengh orn nyei, cing jienv yiem naaiv ninh, wuov guangc youz nyei 80 hnyangx nyei, wuov zuqc seix zipv yietc seix baengh orn taux daauh oc. Yiem naaiv mingh henv naaiv oc. Tov Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh longx mangc siangx henv gorngv nzengc naaiv.